Голландия, 1600 год, Рембрандт. Gollandiya, 1600-üncü yılın resimi, Rembrandt resimci. Произведение названо «Авраам приносит в жертву своего сына Исаака». Bu resimin adı Avraam İsaakı kurban getirer. Очень трогательное произведение. Bu resim diyer bizim üreklerimizä. Сюжет вновь тоже взят из Библии. Bu süjet, istoriya genä alınmış Bibliyadan. Был человек по имени Авраам. Vardı bir adam, onun adıydı Avraam. Однажды Бог говорит ему: «Авраам, я знаю, что тебе уже 75 лет, и я знаю, что ты очень хотел бы с твоей женой иметь сына». Bir kerä Allah söledi ona: Avraam, bän bilerim, ani sän yaşlı adamsın, sän 75 yaşındaysın da sän pek isteersin, sendä olsun bir çocuk, ool. И если ты послушаешь меня, я пошлю тебе сына. Eer sän seslärsän beni, söledi Allah, bän verecäm sana ool. Тебе нужно уйти из этой земли совершенно в другую землю. Sän lääzım gidäsin kendi erindän, kendi topraandan başka erä. Проходят годы, а сына нет. Yıllar geçerlär, ama Avraamda heptä yok ool. Жена состарилась. Karısı artık ihtärladı. И однажды в очередной раз Бог ему говорит: «Авраам, я вижу, что ты верен мне». Bir kerä hendän Allah söleer Avraama: bän bilerim, Avraam, ani sän benim adamımsın. Продолжай мне верить, я дам тебе сына. İnan bana ileri dooru da, bän verecäm sana ool. Посмотри на звездочки, ты можешь их посчитать? Allah dedi: Avraam, bak yıldızlara, sän var nicä mi sayasın onnarı? А песчинки на берегу моря ты можешь сосчитать? Вот столько у тебя будет детей, Авраам, если ты будешь мне верен. Onnar pek çok, bu kadar sendä olacek uşak, eer sän inanarsan bana. И в действительности, в глубокой-глубокой старости у них рождается сынишка. Da haliz ölä dä oldu. Açan Avraam pek, pek ihtärdi artık, onnarda duudu bir ool. Они дают ему имя Исаак, Onnar verdilär ona İsaak adını. что обозначает с древнееврейского: кто посмотрит, обратит внимание на этого мальчика, он рассмеется. İsaak maanası eski çıfıt dilindä: kim bakacek bu çocaa, başlayacek gülmää. Радости у Авраама, радость была очень великая. Avraam pek sevinärdi. Он радовался вот этому долгожданному своему сыну. O sevinärdi, zerä o çok beklärdi bu uşacıı. Рассказывал ему о том, что Бог его благословил, у них большие стада, богатства. Allah pek bereketledi Avraamı, onda vardı çok sürü hem büük zenginnik, da o annadardı bu işleri kendi ooluna. И вот однажды Бог хотел вновь проверить Авраама. Da bir kerä Allah hendän istedi denemää Avraamı. Он видел, что он очень радовался. Allah görärdi, ani Avraam pek seviner kendi ooluna. И говорит ему: «Авраам, возьми твоего сына, Allah söledi ona: Avraam, al kendi oolunu. Пойди на гору, о которой я тебе скажу, и принеси там его в жертву». Git bayıra, bän sana söleyecäm, angı bayıra, da getir kendi oolunu kurban. Авраам сразу не понял этих слов. Avraam birdän-birä annamadı bu lafları. Но отчётливый голос он слышал от Бога. Ama o işitti Allahın sesini pek açık. Он верил, что Бог его не оставит. O inanardı, ani Allah onu brakmadı. Они пошли вместе со своим сыном, взяли слуг, взяли дрова, огонь и пошли. Onnar gittilär bilä kendi oolunnan, aldılar taa birkaç çiftçi, yardımcı, odun, ateş da başladılar yola. Три дня они шли, были в пути. Üç gün onnar gidärdilär yolda. Я думаю, что он очень переживал. Bana kalsa, ani onun içindä vardı büük konflikt. У него было три дня, чтобы подумать, что он делает. Avraamda vardı üç gün düşünmää deyni, ne o yapêr. Сам себе рассуждал: «Может быть, это не моего сына, может быть, другого нужно было бы». Avraam düşünärdi kendi-kendisinä: beki diil benim oolumu, beki başka uşaa lääzımdı bölä. Измаила, который родился от наложницы. Beki İzmaili, angısı duudu bir başka karıdan. Но Бог сказал: «Нет, Авраам, принеси Исаака, сына твоего единственного, которого ты любишь. Ama Allah söledi: yok, Avraam, getir kurban İsaakı, senin bir olunu, angısını sän seversin. Это очень трогательно. Bu pek diyer bizim üreemizä. Они поднялись на гору. Они поднимаются на гору. Onnar kalkêrlar bayıra. Исаак спрашивает: «Папа, а где жертва? Где агнец?» İsaak sorêr: «Boba, neredä kurban, neredä kuzu?» «Сынок, Бог усмотрит». Avraam söleer: «Olum, Allah bulacek». «Мне Бог сказал это сделать». «Allah söledi, bän yapayım bunu». Вновь пройдя ещё выше, поднявшись, сын вновь задаёт вопрос: «Папа, а где же агнец?» Taa yukarı bayıra kalktıynan, İsaak hendän sorêr soruş: «Boba, neredä kuzu, neredä?» «Сынок, Бог усмотрит». «Olum, Allah bulacek». Он связывает своего сына. Avraam baalêêr kendi olunu. Ложит его на жертвенник. Koyêr onu taşların üstünä. Берёт нож. Alêr bıçaa, çakıyı. И вдруг слышит: «Авраам, Авраам, не делай этого!» Da işider bir ses göklerdän: «Avraam, Avraam, yapma bunu!» «Я проверяю твою веру только». Allah ona söledi: «Bän deneerim senin inanını sadecä». «Авраам, я тебе хочу сказать ещё вот что». «Avraam, bän isteerim sana taa bir şey sölemää». «Через твоего сына Исаака родятся очень много ещё князей и людей». Senin İsaak olun aşırı taa çok büük insannar duacek. Великое множество, Авраам. Pek çok insan duacek senin olun aşırı. Я хочу, чтобы ты знал. Da, Avraam, bän isteerim sän biläsin, Allah söledi. Чтобы сын твой Исаак знал. Ani senin olun İsaak da bilsin. И вот то множество людей, которое произойдёт от вас, чтобы они тоже знали. Da bän isteerim, ani te o hepsi uşaklar, angılarını duuduracek İsaak, onnar da bilsin. Авраам, я хочу, чтобы вы все знали. Avraam, bän isteerim, ani siz hepsiniz biläsiniz. У меня тоже есть сын, которого я люблю. Allah dedi: «Bendä dä var olum, angısını bän severim». Единственный сын. Biricik olum. Иисус. İisus. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал своего сына. O kadar Allah sevdi bu dünneyi, ani verdi kendi olunu. Отдал на смерть. Verdi onu ölümä. Но я не хочу, чтобы кто-то из людей когда-либо приносил жертву человека. Не хочу. Allah söledi: «Bän istämeerim, ani insannar insannarı kurban getirsinnär». И то, что некоторые народы, к сожалению, так поступали, то мне даже на ум не приходило вот то, что они делали с своими детьми. Da te o fakt, ani çoyu halklar, insannar bölä yapêrlar kendi uşaklarınnan, bu çirkin bir iş. Итак, Рембрандт назвал своё произведение «Авраам приносит в жертву Исаака». Rembrandt koydu bu resimin adını «Avraam getirer İsaakı kurban». Но это произведение помогает нам увидеть любовь человеческую и любовь Божию. Bu resim yardım eder biz görelim insan sevgisini hem Allah sevgisini.